به به به. به نام خدا. بازار لشت‌نشا هم ایساییم، با چه ماهی‌شورایی، با چه اشبلایی. به به. راجع به این اشبل، ماهی‌شور ای توضیح اما بدین. اما خیلی از هم فالوور شما، اما هم شما شناسه ده. خواهش کنم قربان. اما هم مشتری ایسیم. هم با کیفیت هم جنس خوب. ممنونم از شما. زنده باشی. زحمت بکشی واقعاً. به چه صورت شما شور آ کونید؟ اشبل شور. آری، اشبل شور اما هینیمی، شور نکن. آفرین. آماده هینیمی. بسیار عالی. شما مای‌سفید شوره. آفرین. مای‌سفید دودیه. مای‌سفید شور یعنی، نه؟ بله. چقدر؟ 300 تومن قربان. مفته یا؟ اشبل هم که 950. عالی. زالون هم که داریم، دروش 300 تومن. بسیار عالی. 150 داریم. مای‌سفید اشبل داریم 1 و 500. عالی. 1 و 300. بازار لشت‌نشا. داریم 40 تومن. بازار خاطره‌انگیز، نوستالژی لشت‌نشا. خیلی ممنونم از شما. دست درد نکنه. مرسی قربان. اما که ایسایید شما بغل پل. بله. در بازارچه هم ایسایید. زنده باشید. ممنونم. تشکر قربان.